Кувинскӧй лагерьлӧн столовӧйсянь кыліс ӧддьӧн чӧскыт ру. Пызаннэз вӧлісӧ тыраӧсь ӧддьӧн басӧка лӧсьӧтӧм сёянӧн. Мый не блюдо — шедевр. Кувинскӧй сельполӧн пекарняись уджаліссез сёрнитчисӧ, мый местаын нія озӧ сулалӧ, годісь год зорӧтӧны ассиныс производство. Вот из слоёного теста мы делаем. Сейчас вот разрабатываем слоёное тесто, вот круассаны с разными начинками. Грили у нас уже восемь сортов пряников разных. Жюри донтіс не дзир энӧ пызаннэсӧ, поваррез мыччалісӧ эшӧ и сійӧ, кытшӧм бытшӧма нія кужӧны чукӧртны романтическӧй пантасьӧм понда пызаннэз. Эстӧн вӧлісӧ сёяннэз, кӧдна керӧмась татӧн быдтан продукцияись. Самое главное, что у нас будет браться во внимание, это вот именно дары природы Коми округа. Куимӧт пызан ӧктіс медуна отирсӧ, быдӧс ӧксьӧммез бӧрйисӧ медчӧскыт пельняннез. Какие пельмени больше всего понравились? Очень сложно сказать, потому что пельмени на самом деле они все по домашней технологии изготовлены, очень вкусные. Пельняннес татӧн вӧлісӧ пистикись, быдкодь чериэзісь, тшакись да мӧдікӧсь. Ме готовиті ачым пельняннесӧ ӧтік сорт, всё солёные ушки из солёных рыжиков, сухими грибами и с редькой. Ну, тіян медодз закончились пельмени? Миян, видно, медчӧскытӧсь. А кытчӧдз эстӧн асланыс кужӧммезын вермасисӧ поваррез, ӧтӧрын муніс мӧдік вермасьӧм. Бӧрйисӧ Кудымкарскӧй районісь медбур столяр-плотникӧс. В этом конкурсе принимают участие рабочие лесоперерабатывающих предприятий. Вот на сегодняшний день в этом конкурсе участвуют семь лесоперерабатывающих предприятий. Руководители предприятий, вот, значит, изготовили вот эти скамейки парковые, и они будут подарены в дар Кувинскому загородному лагерю. Мастеррез мыччалісӧ ассиныс кужӧммезнысӧ лабиччез керӧмын. Кыдз шуисӧ предпринимателлез, этшӧм пантасьӧммес ӧддьӧн коланаӧсь. Эд ны коста мастеррез торьясьӧны ӧтамӧдкӧт кужӧммезӧн. Ми ӧддьӧн радӧсь участвовать сэтшӧм конкурссэзын. Вот. Самое главное не участие, а внимание миян дынӧ. То, что миянӧс озӧ вунӧтӧ, замечают. Понам стараться, понам расширяться. Видзӧтны, кыдз йӧзыс керӧны. Буржыка поди понам керны. Быд лабич петіс ӧддьӧн ассяма. Вӧлі мый вылӧ уськӧтны чернев. Ну вот удобная скамейкаыс, ӧддьӧн удобная, даже пукавны. Ну, времяыс эз вӧв, мӧдім ещё дополнить, решёточка керны-то. Вот. Можно всякӧйсӧ керны. Но буржыксӧ некӧр он кер. Эна мастеррезлӧн киэз увтісь петӧны бытшӧм ӧшыннэз, крепыт ыбӧссэз, лэбтӧны нія и керкуэз. Вӧлі бы желание, всё петас. Ну, не быд мортлӧн всё равно петас. Конечно, всё не только, ну, не менам, а всё, конечно, и народ весьма, как казалось, там, как книжка, ас от Юрьевич, книжка Гущаш, там, всё, конечно, жизненный опыт, как бы. Вот эта скамейкасӧ мый дырна керитӧ? Дня три, наверное. Куим лунӧн? Да. Этшӧм вермасьӧммез пондасӧ чулӧтчыны Кудымкарскӧй районын и одзлань. Эд нія ӧддьӧн коланаӧсь да тӧдчанаӧсь отир понда, шуис юралісь. Мы намерены повышать статус этих профессий и их всячески поддерживать. И на таких мероприятиях, я считаю, что однозначно повышается мастерство наших мастеров. Людмила Дмитриева, Юрий Сыстеров, Вести Кудымкар.